ओ बामणा, ओ वीडियो देखवा वाला थाई सीरो, थाई वीडियो पसंद आयो है तो लाइक ने सब्सक्राइब तो करोगे? अरे लाइक ने सब्सक्राइब करोगा तो मके हाथ पग सालेगा और हूँ वीडियो बनावा वाले। हाँ, ए भाई, इधर सरक लारी का। विसे विसे बोले, मु बोलू कोनी, मारे पासे पासे बोले। अरे बामणा, डीएम सुवास रा आप लाइक ने सब्सक्राइब करो ने वीडियो को मजो लो। अरे अणकी बात मत उड़ाती, यो कई भी की दे। एसी लागी है अबे। वना परवा ती हुवो हम। कण की टेंशन लेणी अबे दुनिया में। नींद काड़ो मस्ती ती दने ने राते। का रे पीरिया, घणी हारी एसी लायो तू? अबे तो तपी नी रियो रे, अबे लगई रियो एसी तू। पेला लगातो, 20 दन पेला घणो तपी रियो तो। अरे यार, ठंडो मौसम पड़्यो, थने एसी लगई ली। अरे 20 दन पेला मारा पगड़ा साली नी रिया था, नी तो या एसी मु एक महीना पेला लगई देतो। यो मु एक जगह बैठो तो, तो पया की व्यवस्था नी पड़ी थी मारती। मो कम मत समझो, हेलीकॉप्टर वालो आदमी है मु। का रे पीरिया, लाड़ी तो आई नी री थारी। ने कई तू का रे एसी लगई रो ठंडा मौसम में। मो तो सर्दी खांसी वई है ठंडा मौसम में, तू कई एसी लायो का रे उल्टी आड़ी। ई पया खाद बीज वारो लावा में लगातो के। अरे ई लक्खण थाका, अणी बल थाकी लाड़ी नी आई री का रे। अरे बा, थी फोकट ज्ञान मत दो। थी तो यूं बताओ कि एसी सही जगह लगी नी लगी मने। पड़े तो नी गानी पाटिया ती हेटा के। मकान ठंडो रेगा, थाए जदी भी थाए घर में गर्मी लागे मारे यहाँ आई जाजो। आपणे यहाँ कोई रोके टोकेगा कोनी थाए। आधी राते भी थी आओ, दरवाजो खुल्लो मलेगा, आपणो कमरो अलग ही जायो। हाँ रे नाना, रोकवा टोकवा वाली तो आई नी री है, कुण रोकेगा मो? रोकवा टोकवा वाली लाओ नाना, दरवाजो लगन राखो, तो जो एसी काम करेगा। अरे पीरिया, वा सब तो ठीक है, पर तू तो यूं बता कि तू पया क्या ती लायो एसी का? 50000 ती कम की नी है यार। था पे तो 1 रुपयो कोनी, तो का रे कणती लायो तू उधार? क्या हाथ मारियो तने सो बड़ो? ए बके बोल बके, हाथ मारियो कई वे? इज्जतदार आदमी हूँ, उधार लेने आयो है। ए नाना, सब मालूम आयो कतरी इज्जत थाकी, ज्यादा पोमाओ मती। ई भी कण कण के थने सिमटो सोटायो वेगा, जे जईने ये पया आया है। कतरा लोगा है झूठ बोल ने उधार लागाड़ तू, वा लाड़ी आती रेगा तो ही नी आएगा। अरे बा, जलो मती, बराबरी करो बराबरी, थी लेन मेल दो एसी। ओ मारा बापू, का रे पीरिया, यो घर के पासे टापरा के हेटा यो रेडियो कशो लगायो का रे? घणो मोटो लायो नी का रे? ने पासे क्यों लगायो का रे? अरे काकी, रेडियो कोनी हो, ये तो एसी है। अरे थाने थाके जमाना में नी देखियो है, एसी है, एसी। अरे हाँ नाना, ई बाल यूं तड़का में सफेद नी कीधा मने। हाँ, हाँ, फोटो आवे उ वारो यो तो। रेडिया में तो खाली हुणावे, इनमें फोटो भी आता वेगा, मालूम मो नाना। हैं, मो कम ना समझ। अरे काकी, यो मकान ठंडो राखवा को है, गानो हुणवा को ने वीडियो देखवा को कोनी घटे हो। ए नाना, तू मो वेंडी हमजे कई? ठंडो करवा को है तो घर में राखे, ये घर के बाहर कोनी लगावे ने। अरे वो माई खारी को यो आवाज बारे फेंकवा को। अरे तू कई कई कर रियो यार, घर में कथा वथा वेगा थारे। अरे यो तने टीपड़ो बारे लगायो आवाज भले। ओ बा, अणा हमजई लो काकी है। अणा बताओ बके थी, थी कम पड़ रिया था तो ई भी आया बीच में। लो अणा माई कथा परसाद लेवा आया होणा, हाँस का लई जाओ अणा पर तो। का नाना, कई यो नवी लाड़ी आई के रे, कथा है की वसई रो है। ने माए तो के, अरे गांव वाला तो मालूम पड़नी सावे न सावे। अरे लाड़ी तो नी, मारे पगड़ो हुई, ये बड़ी बात ही कथा वसई रो हूँ। हाँस का आई जाजो, दन आतमे वणती पेला पेला। अरे नुक्ति की परसाद रेगा। का मांगू का भाई जी? सालो कोनी का रे। रोटा शाक करन खई लादी, फिर ये कथा में परसाद में आणो है, टेम पे आवा। अरे नुक्ति की परसाद है, थोड़ी भूख राखजो। अरे हाँ, तू घरे साल, आई रो हूँ। ओ बा, अरे हाँस का एसी में बैठनो तो आई जाजो घरे। नुक्ति तो नी ने मुक्ति मल जा ना गर्मी थी, आई जाजो मारे घरे। फिर तपवा लाग्यो है। अरे पसीनो मत पूछो ने, एसी में आई जाओ, यही हुई जाजो मारे मेरे हत्थे। अरे यो सब तो ठीक है पीरिया, मो घणो होच लागी रो, लाड़ी कई करा, लाड़ी ए कैतर लावा, लाड़ी की बाई घणी तेज पड़ी री है, मेले नी गावा। अरे रेवा दो मने, दो चार महीना, वा धापी जागा ने आई जागा। एक एक बात की टेंशन नी लेवा मारती, टेंशन ली ली ने बाल लाल वई गया मारा तो ने। अरे पर इतरो वना परवा ती हुआ ती कई, भाभी थोड़ी आगा कई। था भाई ए मोकल, था भाई हमजई ने जाया हमनी भाई ए लियागा। था भाई घणी होशियार है। ए लिपण, वो व्याण घणी तेज है, वा कणके केवा में नी आगा हो। अणकी बाई के मारती ज्यादा होशियार है कई। मारी तो एक नी हुणी वन्ने ने। अरे बा जी, फोकट की बाता मत करो, टेंशन मत दो मो। मने एसी लगाई है, मूँ हुआं तो। थाकी हुण होवे तो आई जाजो। ई सब बाता बाद में करांगा।